Ko na mauri n te tairiki aei man ana kaotioti BPA Drama Group iaon Te Tangira ae Ribuaka. Aio reitan ara kaotioti n te wiki are nako, ao are ti a roko raoi ni mwakoro 3. Kekemai kakaania am rerio bwa e nang moanna n roroko ni kamaraki nanona ara karaki ni karakinan te teinaine are bon te nati n akoaki irouia ana karo are Nei Denise. N tokira n te wiki are nako, ao a tia ni boraraoiakinna Nei Denise ma Nokes bwa a na kamota aia maroro ni bwaran te reirei ibukin ana rongorongo Nokes are e nang tauraoi ni bunria nakon Nei Denise. E uara, ti a reita ara karaki ke? E a bon iango Nei Denise imwain bwaran te reirei bwa ai tera ana kaeka nakon ana rongorongo raoraona are Nokes, are e ataia bwa e a roko te tai are e nang kaotinakoa ana rongorongo ni kan reitaki ke n iraorao iai teuae Nokes. E nanoanga nanon Nokes ma e nang kanga, ao are e bon ti taraia bwa raoraona ma tiaki raona. Ao teuana riki bwa e a boni kanganga nanona ngaia ngkai e teimatoa n tiku iroun te abwakati are Ten Tioti. E aki rin ana reirei n te bwakantaai anne, ao e a karekea angana n otinako, ao man nako n tekateka i aan te aroka teuana, ao man iango bwa ai tera ae e nang karaoia. Ia, ai tera ngkai ae N nang tuanga Nokes? Ke I a bure naba are, ke e a bure naba Nokes ma ana kantaninga? E a rangi ni bon ti raorao. Ia, ia. Ia, I na wish bwa e na bitaki ana iango. Ia, e reke te raorao ngkana bon am friend, ao ma tao e aki ti bitaki n ae e na kona n raona. Buta karati. Ia, ia, te aoraki iroun Nokes. Neiei, e kakamaaku raom tabo ni kabotai. I noriko ae ko otinako ao I kakaraniko naba. E aera ko a boni mena tinaniku ikai? Ia, kia ngai, Tioti. Ko a taman. Ai ana katenua n tai ni karaoa te kakakubanako n te tetei mai buki. E a nako nanou. Ao I a rangi ni bon otinako bwa I aki rin ni manga karaoa au bwai n reirei bwa kanga iai marakin atuu teutana. Ao ngkoe ko aera? Ao bwa I aera neiko, I rimwim. Iai tabetabem imwin te reirei n te bong aei? N na nako n amwarake n te kain Tiaina are uakaan ma kawain KTC, ma I iangoia ae ko na kamaroroai. E a iango Nei Denise ao man taratara matan Tioti, ma ana iango are e bon ataia bwa ni bwaran te reirei ao e na maroro ma Nokes. E a tiki maurakaka ana iango neiei bwa e bon rang aki naba kan katibanakoa ana kakao teuae Tioti ae e onoti aio nakoina, kioina ngke e ataia bwa a rangi ni mwaiti ataeinnaine aika a rangi n tataana teuaei. E a iango man iango, ao rimwi ao e a taku. Ko ataia Tioti, bon iai tabeu imwin te reirei ae N na kabanea iai tao 20 te miniti, ao I a mwawa naba imwina. Ko rang katawe ngkoe nakon amwarakem? I kona naba n tataninga ni maraen Bikenibeu West ma bon tiam ao ko moanai ikekei ke? Ngaia, taraan ae e a set. I a taninga rokom. Ao ngaia, ngaia, I a roko, I a weteiko naba. Ma bon akea raom ni mwananga ke? Akea, bon ti ngai ma ngkoe. E a okira te umwanreirei neiei Nei Denise, ao e a rangi ni bareka ngkai bwaran te reirei, bwa e a rangi n iangoia ae e na kabwara baena iroun Nokes bwa e aonga ni waekoa ni kaea ana boraraoi ma Tioti. Ngke e a boni bwara ngkekei te reirei, ao e aki kabanetai, ma e a otinako naba ni kaea tinanikun te umwanreirei, ao man teitei n tataninga. Raoraoia ake Nei Toka ma Eritai ao Naua a bon rangi ni mimi ngkai a butakinako naba raoraoia ake uoman akekei. Bwa are Nokes ngkai e a kawaekoa naba n rimwin Nei Denise, ao a nako ngkanne ni maroro inanon te umwanreirei ae akea kaaina. Denise, n aron are ko bon namakinna, ao aio te tai are I a tia n namatia bwa au bong ni bon raa nako nanou nakoim. Ko ataia Denise, bon man te tai are ti moani kaitibo iai ni moan teirakem ikai ao, te bwai e a boni kakoaua raoi te taeka are e aki toki n tataekinaki are love at first sight. Iai te bwai ae riki nakoiu n te tai anne bwa e a bon rio naba au tangira ae moan te matoatoa ibukim. I kekeiaki n taona nanou ngkekei bwa I ataia bwa te teinaine ngkoe ae ko rangi n iangoa te reirei ao n aki rang kan tabe ma aekakin waaki n irekereke n aron ae e tangiria nanou aio. Ma e uara Denise, ko kukurei ni butimwaea nanou aio? Ia, bwa ngaia anne Nokes. E a kaman eti au taratara ma ngkoe iroum, ti a kona n taninga banen te ririki aei ao ti uara n ara reitaki ae boou ngkana arona bwa ti a waaki iai. Ti raoiroi iai ma ara bwai n reirei? Bwa tera ae e na urua iai ara waaki n reirei? Ai aron are ti bon aki kinaira man aki atai anuara mai mwaina. Kanga I taku bwa e na rangi n nakoraoi riki bwa ti na kona n uaia n ibuobuoki ara kanganga n ara bwai n reirei ao irarikina ti boni kona ni baronga raoi ara tai ibukin ara reitaki ao ara tai n ara bwai n reirei. Kanga I aki nora te kanganga ae na urua aron ara waaki ni kakamatebwai. Eng ke, ao ngaia, tao ti a bon waakinna ao n nonoria bwa ti uara iai. Denise, ma ko tuai raoi anganai ngkoe am kaeka. Ko bon kukurei ke kanga? Tao bwa kanga ko bwanaa n un. I kawa iroum ke? Ia teuaei. I aki un. I aki un, ma ti a manga reitaki, ti a manga kai reitia raoi ningabong bwa iai moa tabeu ae moan te kakawaki imwin aei. A, ti a ni kabwara te bure. I taku ngai bwa akea am kanganga ngke ti boni boraraoiakinna n tain te break bwa ti na kaitibo ngkai n te bwara. Ao ngkanne, I a iriko nakon te kawai bwa N na katea am bwati. E tikiraoi bwa I tuai moa oki. Bwa iai moa bwaai ae N na katia. Ti a manga bon reitia nakon te ingabong bwa I katawe bwa I a bwakanako 20 te miniti. Ti a bo moa Nokes ke, ti a maroro raoi ningabong. E a taonako Nei Denise. Ao Nokes, e a tiku ma te bwainrang, ao te uruaki n nano, n te anua ae boou, are e a noria ngkai iroun raona aio. E a tekateka ma te koto ao namakinan te maraki. Bwa ai tera ae e rang kakawaki riki nakon aia maroro ae a karaoia? Ai ngaia are e a taonako, ao man nako n tekateka n te kainibwati are e kuri kaitara ngkoa ma te inanoi, are e a akea ngkai rabwatana. Ao e a bon iango, ao man aki ataia bwa ai tera te namakin are e a rangi ni mwengabuaka, ao man uruaki iai nanona. Ti a raoiroi. Ai bon aio kanara ngaira kambana ikai, yes, ti rinanon ae te bwai ae te kanganga aio. Are I a bon tangiria naba ae akea aio, I a bon nang kainnanoia, ao I taku te bwai bon akea nanona irou. Eng, e bon tiku ma ana kanganga aio teuaei Nokes. Ao neierei Denise, e a rianna ngkai ni kaea maraen Bikenibeu West ibukin ana boon taeka ma Tioti. E a kaman nora mainainan raona are i aan nuun te aroka teuana. Ai ngaia are e a kaea ngkanne, ao man wingarengare nakoina. Hei, Denise! A, ko rimwi teutana n am boraraoi ke? Tiaki, 5 te miniti rimwim. E aera, e mwaiti te traffic? Ia. Tiaki bwa e nang kanga, I a bane ni katia tabeu are teuana ma e kanga, e raoiroi ke tao ti a manga bon reitaki n te tai teuana? A, neiko. Akea te kanganga. Ti a nako bwa ti a amwarake ao ti a maroro teutana. A mwananga ngkai Nei Denise ma Ten Tioti man te marae. Ao teuare Nokes, e a tabe n tatara ana bwati are e na tokaria n oki n waeraki. Ao e a nako ngkanne ni manga tei n te kainibwati are irarikin raoi umwantabun te Kamatu are Bikenibeu arei. Ao e mena ni kaitara te kawai are teuana are irarikin te maketi. Ai aron are e a nang boni kaoti raoi Denise mai irarikin te kawai, ao e tei raoi ana bwati Nokes n waeraki. Ao e aki nora Nei Denise ma Tioti ni mwananga. Eng, ao Nei Denise ma Tioti a rianna ngkai nakon te tabo n amwarake are e kuri kaan ma kawain KTC. N rokoia ikekei, ao a nako ni kaea te taibora ae kanga e mena n te koona are e raba, ao man tekateka iai. Mauri, aio te menu ma taratara kanami ae kam na otana mai iai. Iai ara moi n ai aekakin te juice, te beer, ao iai naba ae nakon te jug, e kona n nakon te iterana ke e boni kona n nakon teuana. Ake a mena n te ice box. Ko rabwa, ma N na butiko bwa ko karekea uoua te mwangko, ao man kanna nimara te beer nako nanona. O ngaia, I a kanna mai ikekei, ma iraua ngkoa ami beer? Tioti? Io, ti a arona, antai ara moi beer? A, tai anganai te beer, ma ko a bon kanna naba, ni karokoa e bane ara ota. A, ngaia e tikiraoi, ma e a reke kanami? Taiaoka are nambwa 20 anne. Te mushroom beef ao te bunimoa teuana. Ao ngkoe Denise, kakaea kanam. O, ngaia e aki akaka, ko a taiaoka naba te chop suey chicken ao teuana te ran. Eke, are ti a tia n anganiko ara ota ni moi. Ma ti a taninga ara mwangko, are ko a atoi kanoaia mai ikanne. O ngaia, ma e a tau te ran ke? Eng, e a tau te ran. Tioti, I aki ninima te beer ngai. N na reireiniko. N roroma aio ao ko riai n rabakau bwa rimwi ko na tei ni baba ngkana ko a moi imwina. Ao ko a kabi ni kamanena te manging. E, I aki manging ngai. Ao I riribaaki irouia au karo ni manging moa, ao ni moko bwa a aki raraoi bwaai aikanne. A, am karo, tiaki ngaia aika a nang bon iririko naba nakon taabo nako. Ti tabeia kai kawakim ao aronakim n te reirei. Anne bon tibwangaia. Ma te rinerine are bon karaoan te bwai teuana ma te bwai teuana inanon maium, bon am bwai tii ngkoe. Akea ae kona ni waeko iai. Bwa are bon maium. Bon ti noora teuana ma ngkana e aki rin ao I a kai otana nimam te ran. Ao aikai ami ota, te mushroom beef ao te chop suey chicken. I a manga oki ma ami mwangko akekei ke? Ao ngaia, ngaia, ti taningai. Denise, kaetiko bwa e a roko kanara. O ngaia. Ti a rabwa naba n te treat. Akea te kanganga. Ti a maroro naba inanon ara tai n amwarake. Ngaia anne, akea te kanganga. Denise, e aera moa e a bon nang tatata naba manawau ngkana I nonoriko? Iai te bwai ae ko a karaoia? Ko raraoma ke? A, ko raraoma bwa are I bon kaain naba te itera meang ke, ma e mena ao iai naba rabakauu ni bwai ni Kiribati are taian bwai ni kakibaranga ke taian ra. A, ngkana iai te bwai ni kawai, e a korakora arom ke? Ao ngke I bon manikangare, e a bon iai bukin kairakim irou. I tangiria ni kan karikiko bwa raou ke. Iai nako raom inanon te reirei ke akea? Ko taua raoi man nanom ke ko takakaro? Tiaki te bwai ni manikangare ke. Bwa ko tara matau ngkai, ai matan takakaro? Ao ngke I bon kan ataia bwa iai raom moa ke akea. E a bon iai nanou ni kan raoniko, ma ngkana akea tabem, I bon koaua. Ai. A, te bwai ae kan aki bane kanara iroum. Tara, e a kangare ae ko bon ningabong. Ao aikai nimami, iai riki te bwai ae kam kainnanoia? Ko rabwa. Akea ma ko a manga bon kakaninganingaira ni kakanoai ara mwangko aikai ngkana a bane kanoaia taiaoka, ke? Ao ngaia, kam a kai kakatea baimi, bwa I a tatarai ngkami. E bon nakoim anne. I aki ataia bwa N na manga ningabong ke I aki. Yep, ao anne nimam. A bon karaurau toto, bwa e a tiaki te bwai ae nang kangaanga aron nimakina. Are bon te beer. E kangaanga riki nimakin te matoatoa nakon aei. I a bon karau te ang ke, Tioti, I a bon aki ninima te bwai aio. I a kai karekea nimau te ice block ngkana ti otinako mai ikai. I a kai ice. Taraia Denise, ko aki onimakinai. I kairiko bwa I tangiriko, ao I kukurei n reireiniko ni moi, bwa aio te roro ae ko riai ni bwatiai ni moi, ao ni bwatiai ni kamanena te manging. N aron ae I tuangko, te moi n aron aio e bon riki bwa irian te maiu n taai aikai. Ao akea te rabwau, bwa aio te roro ae boou, te roro ni wanawana. Taraia, I bon nako naba, I a tia ni berita ma au karo bwa N na iango ma au reirei, bwa bon iai au kouru. E rang aki boo au aro ma ngkoe n te itera anne. Ao are bwa are a bon mwaiti aine aika rang kainako. Kabanebuakaan te tai. Ke te bwai ae ko taekinna, Tioti? Ai akea, bwa I miakina te bia aio bwa ti te bwai ae e manga rangi n raka mwaitorona. E a bon roko raoi ni kangkangina. Kai bon tiaki anne I taku bwa I ongo. Ti te bwai bon iai riki te bwai ae ko taekinna. Oo, akea. I nanona are I a tibwa nora te aine ae kabanei n nima te kamanging. Ao N na aki naba noria ni kataia. Ko a tia n ongongo, ngkana are ko kani kataa te bwai teuana ma teuana, ao e bon anne naba arom n am reirei. Ko riai ni kakatai n taai nako. Antai ae na ataia ao ai bon ngaia raoi are ko a tibwa kunea imwina, e a? E raoiroi bwa I a bon moi. Ma ngkoe ngkana e bae n anganam ma ko taku bwa ko a rimoa, e raoiroi naba. Akea te kanganga, I a kai tarebonia ni kakaea temanna ae e na kai manga roko ni kamaroroai. Eng, n te tai aei ao kanga e a rangi ni moanna ni kabi arona ni babaire Nei Denise. Bwa ngaia irouna ngkana e rimoa Tioti, ao tao e nangi manga tarebonia temanna te aine are e na onea mwina. Kanga e roko ae a tauaninne te teinaine aio, ao e rawa ni kabuaa nanon Tioti ni kan reitaki ma ngaia. Ai ngaia are e a iango i nanona, bwa tao e raoiroi ae e a bon ti kewe naba n toto ma nimana teutana imwin teutana. Ao kanga e aki mai te mangko ni teuana. E aki mai? Yes, raoi. E aki mai. E mai riki te bwai n aoraki ni Kiribati are te tabera ni kai. Aio e bon riki nimakina. Wow, ai bon tibwa ngaia raoi anne. Anne au type n aine ae I tatangiria. Antai bakuet ke? E nako ma te bakuet. Ai aron ae bon tatan raoi ngke te riaboro. Ia, ai bon boi kamwarara naba. E koaua ngkai bwa e bon nang rin nimakin te aeka ni bwai aei irou. Ia. E boni ngae ngke e boi kamwara, ma te namakin are imwina, N na tuangko, e na bon anganiko ae bon akea kabotauana. E rangi ni kamaiu. E a tia ikai. Ai bon buakara naba ana taste, ma e raoiroi ngkana a toka irarikim taani manging ao bon nang boi kamwara. Neiko, ko windang. Cheers moa. E tibwa raoiroi, I enjoy. Eng, a bon mamaroro ao ni momoi n nimaia te bia ataei aikai. Ao Nei Denise e a rangi ni mwaninga nako ni kakamwaita kanoan wina, bwa e mwaninga are e na tau bang man te moi. Ni karokoa akea bwa e a roko naba irouna te namakin ae boou are e bua mamana, ao n tangiria ni kan kabwararia. Tioti, e koaua ngai bwa a nang mwaiti raom n te reirei. Antai naba ae na taku anne? Te tia ke beke. Ai am nangi na wata romo, e a rang kai bwa ko manga tau bwa ko kan raonai. Ko kan atongai bwa ko play up Tom Cruise ke? Nei o, ti tabe kanga ko rang aki kui makiki ke? Tera riki iroum? Ti a bon aki bane buaka au tai ke? Ko na aki kabane buaka naba au tai ma nanou n iaiangoiko. Ko bon kan raonai raoi bwa e nako mai nanom ke ko karaoia bwa ko kan atongaki? Neiko, tera nanon ae I kabane buaka au tai n ririmwim ni kakaraniko? Ko nga ko mwaninga ni kangai I tataraiko, I a bon kakaraniko n taai nako. Nanou e a kaman kan raoniko. Ngkam nao. Ko ataia, ae n te bong aei ao a kawarai naba te nokes are bon raoraou. Ngaia. E kanga naba teuanne? Te ikotaki iroumi n ra. Ma ngkoe ko kanga? Ko kariaia? Bwa au, N na ataia naba. Eng, I riai naba n ataia. Bwa are ko a riki ngkai bwa raou. E kanga aron ami keangan? A manga bon oki rikaaki aina. Ha! Shut up you, nang iai nno. Neiko, tei raoi ma bwa I a kai ni kiriko. Tei, a riki nei, o, te mangko nako mai. Ao aikai nako kabanean ami mangko, bwa e a koro wanai te bia. Ko na ota riki. Neiko, ko kateitei teuaei, ko kan rena. Ti koro ma kuri o te kateitei teuaei, e roko man aki tirakinai, ao ko tirakina teuaei. Ia, ani kabwara te bure. Ia, e a bure ara kauti. Ami ke nga kateitei ia aine ke. Bon am tima raoi anne, e bora te aba iroum te abakati. Eng, e bon aki ataia Denise bwa e a rangi ni manging imwin nimakin tenai ana bia. Ngke e bane aia kabanea ni bia, ao a uaia n otinako ngkanne bwa a nang iangoa okiia. Ma te kanganga, bwa e a rangi n tanoi Nei Denise n te aro are e a rangi ni bebei, ao e a tangiria bwa e na riai n nakoia iroun Tioti. E aki tabwara Tioti, ma e a katea naba te bwati are e waerake, ae e na toki i Tanaea, ao man toka nako ma neiei iaona. Bon te matu nako Nei Denise, ao n aki ata te bwai teuana. Tabeua te aoa imwina, ao e a uti Nei Denise. Ia? I a mena ia? Ia, e a nang rotongitong. Ia, I a nang tanoi. Ia, e bon akea te bwai ae I noo. Ia, akea te bwai ae I noria. I kanga n roko ikai? E a kataia n ururingnga neiei bwa tera kabanean ana ururing imwain ae e roko ikai. Ao e a uringnga bwa e mena i rarikin Tioti n te kain Tiaina. Ao e a uringnga naba te moi bia. E a kabubuta baina ni kakae nako. Ao ni manga kataia n namakina te tabo are e mena iai bwa te auti ke tao aia ara. Ma e nang kanga, ao are ai bon aontano ma buakon te maange. E ringa rabwatana neiei, ao e a namakinna bwa ngaia bon akea oneana iaona. E a tang te teinaine aio, ao e a rangi ni bukibuki ngkai manawana, bwa tera ae e a tia n riki nakoina. Ai ngaia are e a wewetea ngkanne aran Tioti. Tioti! Tioti! Ia Tioti, e nang maroa! Bon akea te kakarongoa ae e ongo. Ma e ti kona n ongongo tangitangin te nao. Ao are e ataia bwa ti tebo bwa e mena n te tabo ae uakaan ma taari. Ma bon akea te bwai ae e noria, bwa e bon rangi n ienro te tairiki arei. E a tekateka n tang, ao man iangoia bwa ai tera ae e nang karaoia ngkana arona bwa e a ngaina. E taratara nako, ma bon akea te oota ae e noria. Ao ootan tauran auti a bon rangi n raroa nako. E a kabubuta baina bwa e na kakaea oneana, bwa e na rianna ni kaei mwin ootan tauran auti akekei, ake e nori mai mataniwin te bike. Ia. Ia, ai kawara nea ngai. Ao I a mena ia ngkai? Ia, e nga Ten Tioti? Ao e a kanga ni kitanai ikai? Ai tera ngkai ae N nang karaoia? N nang kanga n rianna ao akea rabwau? Ia, e a bon nang nano. Ia, e a bon nang maroa ao man kananoanga. Tioti! Tioti! E a kakatia ana iango te teinaine aio, bwa e na kakaota, ke e nang riai ni mwananga ni kakaea angan reken moa oneana, are e na karaba iai rabwatana. Ni karokoa e a moti n ana iango bwa e nang bon rianna n toua aon te bike. Inanon rianna anne, ao e bon tuai men reke ana mwabe bwa e a mena ia. A mwaiti ana namakin ake a roko irouna n te tai anne, bwa te maroa, te bwainrang, te nanokawaki, uringakiia ana karo ao raoraona, ao a rangi ni mwaiti riki. Inanon ana tai n nakonako iaon te bike, bwa kanga te aomata ae akea ana iango, ao akea bwa e ataia bwa e a uakaan ma te moan auti ae e ura tauran tinanikuna. Ai ngaia are e a nako ni kaania. Ia, antai ana auti aei? Tao N na moan bubutiia kaain te auti aei bwa N nang... Ia, kakangaina i rarikiu, a uti nako naba. Ia, akea ngkai te kunnikai n tinetine i tinaniku iaon aia rain. Ia, kamea. Io, kerei mia. E a kawaekoa ni karabaraba neiei ao man bwatokotoko mairoun te kamea. Ao ni manga reita nako kawaina ni kaea te auti are imwina. N rokona i aan te auti arei, ao e a nora te aine ae e toro i aon aia bono ni kaitara taari, are e bon noria man ootan tauran te auti aei. E a mwananga ni kaania aan te bono arei, ao man wirikiriki. Neiko. Nei, neiko, mauri. Antai? Ina tusa ni kai? Antai te mino aei? Io, te manging. E nga te atibu ikai, N na kariba nai kuki. Ko na kai kitana aan au auti ma N na kariba nai te atibu. Papi, papi. N na mena te manging aei. Nei, io, Nei, I a kawa ma nanoangai. N na bubutiko, iai oneam n akea kaka ae I kona ni bwaina? Akea ngaira, ngaia are I aki n akea kaka, tao ko kumekumea n akea kaka, ao ko na bwaini oneau. Ko na bwa ngkai nako. Ko na nako, ko na kabwabwaka buu ma aki na bata ngai, ao taningai, taningai, e a reke te atibu ma N na kariba nai. E aki kabanetai te aine arei, ma e a boni kare naba n te atibu. N te aro are e a bon nako naba n teke ramwan Nei Denise, ao man tii nako raraana. Io. E taua ramwana te teinaine aio, ao e a kawaekoa ni biri nako ao ni karaba. E a tekateka n tang, ao man tang te nati n akoaki aei. Are e a tibwa nora te aekaki ni kanganga ao n namakin ae e a mena i nanona ngkai. Mami! Mami! Daddy! Io, io, nanga. E bon rangi ni kananoanga te nati aei. Ao ai aron are e a roko irouna, ai e a raoiroi riki ae e nang bakabureia. E a uringa aron akoakina irouia ana karo, ao aio are e a karika riki tangina ae moan te korakora. E a tekateka n tatangitang, ao man tiriwewetea araia ana karo. Ngke e a ti ongo naba te bwanaa mai akuna. Ai, antai ae e a tang aio? Tera anne ae riki nakoim? Ia, Nei, I a bubutiko. Ai, I a bubutiko, buokai n au kanganga. E a tia arona, ai kawara ngkami te teinaine aei. Ao aio te be ma rabwaniko iai, ao ko a rimwi iai nakon te auti. Ti a motikia moa ikai, mwakoro 3 n ara karaki ae Te Tangira ae Ribuaka. Ao kaingako ngkanne nakon reitana. Ngkana arona bwa e aki toki nanom, e a boo moa ara tai are ti na riai n toki iai, ma kaingako nakon reitana nakon te wiiki ae na roko. Uringa bwa e tuai moti ara karaki aio, ao e a moanna n roroko ni kamaraki nanona. Ngaia are teimatoa ururinga tai nakon ara kaotioti aio, are katoa Moanibong n te aoa 8, ngkai a bati reirei i nanona aika kakawaki. Kaain am kaotioti, are e a tia n riki bwa Nei Denise, bon Nei Ruta Meana Tenemta, are e riki bwa Nokes, bon Taremon Bitaki. Are e riki bwa Tioti, bon Taungea Taake. Are e riki bwa te tia mwakuri n te kaintiaina ke te restaurant, bon Nei Maurinteiti Rereniti. Are e riki bwa te aine are e karekare n te atibu mai aon te bono, bon Nei Taobo Amon Tebikau. Ao are e riki bwa te aine n titiua raoi, bon Nei Buraieta Tuakare. Ao aikai are bon taani mwakuri ni kabane n te Botaki ni Kanakobwanaa ma Kareke Rongorongo. Ko rangi n aitau ibukin am tai are ko a tia n anga nakon ara kaotioti aio, au kantaninga bwa ko bon tabe n rarawerawea tibwangam aika rangi ni kakawaki, ake ko kona ni kunei inanon te kaotioti aio, riki ngkoe te nati te aine. Are e a tia n riki bwa te tia kaira ongoraam ao ni baronga rawean te kaotioti aio, boni ngaia ae te metanimone Timeon Tatiru, man ana ruu ni karao kaongora Bwanaan Kiribati. Ko bati n rabwa ibukin ongoraam, ko na matu raoi, ao ti a boo moa.